Hay más de 476 millones de pueblos indígenas que viven en 90 países de todo el mundo, lo que representa el 6.2% de la población mundial. Los pueblos indígenas son los poseedores de una gran diversidad de culturas, tradiciones, idiomas y sistemas de conocimientos únicos. Tienen una relación especial con sus tierras y tienen diversos conceptos de desarrollo basados en sus propias cosmovisiones y prioridades. Ruq'ijil ayu'il tinamit chi junsuut wach ak'al. Día Internacional de los Pueblos Indígenas. La escasez de agua afecta a más del 40% de la población mundial, una cifra alarmante que probablemente crecerá con el aumento de las temperaturas globales producto del cambio climático. Jenaj suqkiil k'uxliis aweh taq pan kiq'ijil taqe loq'laj qas qachaaq' o qux qachaaq' qiib' mayab' Poqomchi', i je' wo' keh taqe qas qachaaq' wilkeeb' junsuut yuuq' k'ixkaab' reh wach ak'al. Chiwach junk'aam wili ayu' wilkooj chi riye'ariik kiib' ixib' oq rib'iral aweh taq chi riwii' noq re' taqe loq'laj yuuq' k'ixkaab' wilkeeb' i chi reet noq re' taqe qamaam qati't kimayijinik wach yuuq' k'ixkaab' ru'um chi chu'nchel i taxaaj wach ak'al, chee' k'ahaam je' rikab' i ha' wilik ruk'achariik. Eh ru'um aj re', re' taqe qamaam qati't xijalanik, xitioxinik maj nkik'raaj je' rikab' nqik'raaj hoj yu'na chi chu'nchel rumolom riib' ruuk' qak'achariik, chu'nchel wilik ruwii' ruuk' qak'achariik, eh chu'nchel pahb'imaj, kanamaj chupaam i qawii', chupaam i qak'achariik, eh kanamaj wo' ku'um taqe qatuut qajaaw, ku'um taqe qamaam qati't chi re' wili looq' riwii' i k'achariik noq wilik. Je' re' noq re' taxaaj, re' wach ak'al, taqe suutz' mayuhl, ha', teew, k'uxik wilkeeb', re' wili re' ruuk' taqe i riwii' ruuk' rik'achariik i ju'jun chik k'achareel. Je' re' noq nik' nimaal k'isinaal ha' wilik i loq'laj nim nb'anarik chiwach yuuq' k'ixkaab', nk'atarik poom, candela, incienso, o chi chik jarik puro, ruuk' i loq'laj saq ha', q'an ha' nkiq'or i qamaam qati't, re' nkamanik keh reh tioxonb'al jalenb'al reh loq'laj yuuq' k'ixkaab', teew, k'uxik. Chu'nchel nik' nimaal i k'achariik rumolom riib' ruuk' i qawii', ruuk' i qawa'riik, ruuk' i qaloq'il i hoj aj mayab'. Chiwach i q'iij wili ayu' k'ahchi'kiin chi b'ehik chinaah i loq'laj cho. I ayu' wilik pan usak'aaj wilik yuuq' k'ixkaab' pan Consul nq'orarik reh. Ar mayijinb'al najtir cho q'iij keh qamaam keh qati't. Re' yuuq' k'ixkaab' pan Consul re' wili kimayijinb'al, kuhtz'unb'al taqe qamaam qati't najtir cho q'iij. Eh re' wili ku maja' ta wo' mahyik, maja' ta nkahnik yu'na chi q'iij, ku k'ahchi' qojponik wo' ar chi uhtz'ub'unik chi mayijinik chaj reet chaj riwii'. Ru'um chi re're' ma' k'isiin ta riloq'il chupaam i kik'achariik, chupaam i kina'ojb'al, chupaam i kiwii' taqe loq'laj mayab' Poqomchi'. Je' rikab' ne qojq'orik chi riij taqe yuuq' k'ixkaab' wilkeeb' ayu' chupaam i tinamit Chi' Chooh, wilik i Kaqkoj, jenaj loq'laj yuuq', wilik rinimaal ruwii', wilik rinimaal riloq'il chi kiwach qamaam qati't, re' wili kiponik wo' taqe aj mayijineel ar taqe qamaam qati't, i taqe qatuut qajaaw i aj Poqomchi' wilkeeb' yu'naak. Wilik i yuuq' pan K'inich, re' yuuq' k'ixkaab' pan K'inich, re' wili jenaj yuuq' ma' k'isiin ta rinimaal riloq'il chi kiwach taqe qas qachaaq' kik'ulik aloq taqe xa reh reh wach qas qachaaq' aj Chi B'aatz', aj Monchu, aj Kob'aan, nik' nimaal taqe qas qachaaq' kik'ulik aloq kichalik chi mayijinik. Y je' re' ajik noq nik' nimaal k'isinaal i ruwii' i riloq'il loq'laj mayijinik chiwach yuuq' k'ixkaab' ma' k'ahchi' ta rikimiik wach, re' wili k'ahchi' rik'ihiik wach yu'na chi q'unq'uun chi reet maj ru'um chi re' wili k'ahchi' wo' chik riponik chii', k'ahchi' wo' chik riponik wach i riloq'il pan kina'ojb'al taqe loq'laj k'ijool q'ahxoqaq, taqe tutb'ees ajab'ees wilkeeb' yu'naak, maj re're' i raa' ri'sil re' rub'ehil chaloq naq re' taqe qatuut qajaaw aj Poqomchi' xik'ulik aloq yu' chupaam taqe yuuq' k'ixkaab' wili, kiyeew riloq'il eh kiyeew riwii' eh je' aj wo' reh hoj yu'naak chupaam i qamolaab', chupaam i qayuq'ul, chupaam i qak'ixkab'al, je' rikab' i molaab' reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, wilik jenaj Comisión de Cultura y Espiritualidad, aj aj re' k'ahchi' rikoweem wach, i aj aj k'ahchi' re' chi ruksam wach nik' wach je' naq naruktiik wach, nik' wach je' naripah'iik wach i ruwii' riloq'il taqe loq'laj nimaq taq mayijinik, kikuk' taq wach mayijinik, uhtz'ub'unik nb'anarik wo' taq yuuq' k'ixkaab'. Je' re' noq chiwach junk'aam wili k'ahchi' qilom i loq'laj cho, re' wili k'ahchi' rikimiik, k'ahchi' risahchiik wach, chaj reet? Ru'um chi re' taqe k'achareel wilkeeb' yu'na k'ahchi' wo' risahchiik pan naq' kiwach, k'ahchi' risahchiik chi kiwach i loq'laj nik' nimaal k'isinaal riwii' i loq'laj ha'. Re' loq'laj cho wili ma' k'isiin ta naq riloq'il, ma' k'isiin ta naq rik'axb'al noq wilik chi keh taqe qas qachaaq' aj Chi' Chooh, xa re' la' yu'na nqil chi xtz'ahpik chik naah ru'um i taam. Yohb'al chik wach i taam wilik wach naah, eh re' wili jenaj nim laj k'axkilal chi keh taqe ak'un, chi keh taqe ixq'un re' chalik keh, re' k'acharik chi je' nakib'anam je chi qawach. Eh je' re' noq k'ahchi' wo' kamanik chi riij, k'ahchi' wo' mayijinik chi riij. Wilik i jenaj Comisión de Espiritualidad k'ahchi' chi kamanik chi riij i loq'laj cho. Jenaj suqkiil k'uxliis aweh taq chaju'junaal, re' wili kiib' ixib' i no'jb'al nkanaa' taq pan ayexelek, pan ayejaal taq, pa rib'ihnaal loq'laj runiq'jiik wach i loq'laj ayu'il tinamit chupaam rujunsuut wach ak'al. Ntiox aweh taq was taq nuchaaq'. Al menos el 40% de las 7000 lenguas utilizadas en todo el mundo están en peligro de desaparecer. Las lenguas indígenas son especialmente vulnerables porque muchas de ellas no se enseñan en la escuela ni se utilizan en la esfera pública. El punto de partida para luchar por estos idiomas se abrió en 2019 con la celebración del Año Internacional de las Lenguas Indígenas. En un año comenzaremos un dato importante para las culturas indígenas, la década de las lenguas indígenas 2022-2032. Ajwal na wach chaweh hat i tz'ihb'anik eh ilhujinik pan qaq'orb'al? Ajwal wach. Chi reet? Reh chi je' re' ma' neel ta nqaq'eb' eh ma' neel ta nqasach wach i qaq'orb'al Poqomchi'. Ma'xta reet, ntiox aweh. Re' tz'ihb'anik eh re' ilhujinik pan qaq'orb'al ajwal wach chi naqatijem i hoj qojq'orik i qaq'orb'al Poqomchi'. Chi reet? Ru'um noq wi la' re' hat eh re' hin ma' qojchol ta tz'ihb' eh ma' qojchol ta ilhujinik pan qaq'orb'al, i ruq'or qeh chi ko wilik qachahmiik pan qaq'orb'al. Re' nq'orarik reh pan kaxlan q'orik, re' hoj analfabeta. Ru'um noq re' wili nchalik, ru'um noq re' hat on re' hin ma' qojchol ta tz'ihb'. Eh noq nenqatijej i tz'ihb', ilhujinik, b'irinik eh q'orik pan qaq'orb'al, re' wili ruk'am cho jenaj rub'ihomal qeh. Re' nqaq'or reh hoj chi re' hoj aj kaq'orb'al on re' bilingüe. Je' aj re', qatijej taqe tz'ihb' pan qaq'orb'al eh qatijej wo' ilhujinik. Wi la' re' hat eh re' hin xqatijej, iraaj ruq'orom chi ne chik rub'an nqayew rub'iral, nqayew rehtaal i qaq'orb'al aha' pa' nekipahqaaj qeh. Qatijej taq i tz'ihb' pan qaq'orb'al reh chi nenqasach wach i analfabetismo pan qaq'orb'al Poqomchi'. Re' hoj aj Mayab' ajwaal wach chi naqako'leem riij i loq' laj chee' k'ahaam reh chi ma' eta nchiqik taqe rahsb'al i ha'. Eh je' wo' naqaye'em i riloq'il i ha', ru'um chi re're' raam naqak'acharik. Qilow aj re' i taqe i chi'nchel rahsb'al ha' on je' rikab' i chii' cho k'ahchi' rusahchik ru'um chi ma' nqak'ax ta eh xa chi jariik nqakut chinaah. Qayew riwii' eh riloq'il i qaso', hoj aj Mayab' Poqomchi'. 57 millones de niños de edad primaria permanecen fuera de la escuela. En los países en desarrollo, una de cada cuatro niñas no asiste a la escuela. Aproximadamente la mitad de todos los niños no escolarizados en edad de asistir a la escuela primaria viven en zonas afectadas por conflictos. 103 millones de jóvenes en el mundo carecen de habilidades básicas de alfabetización y más del 60% de ellos son mujeres. A nivel mundial, 6 de cada 10 niños y adolescentes no están logrando un nivel de competencia mínima en lectura y matemáticas. Je' re' naqaq'orik chupaam i jumehq'iil wili: aj wilik i k'axkilal i ruk'am chaloq keh taqe i ju'jun chi tijinel, ru'um noq re' rukih kaqnahis i ruk'am wo' chaloq i k'axkilal keh taqe awach taqe i ju'jun chi tijinel ma' kiponik ta chik pan ju'jun chi nimaq laj tijinb'al. Ru'um yu'naak re' nq'orarik reh pan kaxlan q'orik modalidad virtual. Raaj ruq'orom i wili: i re' taqe tijinel nakilom aj nakik'ulum reje' aj wilik kitijinik kuuk' taqe aj wilik i k'ul q'asb'iral. Wilik taqe i ju'jun chi tijinel ko nakijohtik jarub' oq i k'aam reh chi narojik kisik'im aj nenokik i aha' wilik re' señal nq'orarik reh. Narojik kisik'im jeno'q ye'aab' aha' nenokik aha' wilik wii' i ju'jun chi tijinik k'ahchi' rub'an chuwach taqe i q'iij wili. Ru'um aj re' nchalik wo' k'axkilal keh taqe ju'jun chi tijinel, je' wo' taqe hat k'ijolaq, axoqaq, hat taq ajaab'ees, k'ahchi'kaat taq pan tijinik, i ruk'am chaloq k'axkilal wili ru'um noq kow wach ruq'iij on nkiq'or taqe mu's, ma'xta riq'or, xa ne wo' nqayew je' k'uhtanik, ma' chi taj. Ru'um noq re' taqe k'ihaal taqe tijineel qojchalik oon kichalik pan taq reh reh ab'ixb'al, wilik wo' kik'axkilal ru'um noq ma' rajlaal ta wilik je' rikab' nq'orar reh pan kaxlan q'orik re' conexión a internet. Eh k'ihaal wo' taqe k'achareel xkikanaa' kitijinik ru'um noq najt kichalik taqe, ma'xtaj aj wilik ruwii' reh chi re' keh ne nkik'ul chaloq i kitijinik, ko aha' wilik ab'ixb'al wilkeeb' chaloq. Ru'um noq re' wili jenaj k'axkilal wo' hoq aha' wilik nchalik wach kinaah taqe je' chi ju'jun chi k'uhtaneel, je' chi ju'jun taqe tijineel. Ru'um noq re' taqe k'uhtaneel na wo' kisik'im ruwii' reh nik' wach nariponik i tijinik k'ahchi' kiye'em keh taqe ju'jun chi tijineel. Kurman chi naqatz'irim riij je' taq hat k'uhtaneel, ru'um noq re' taqe xtil nkik'ul i k'axkilal wili, re' taqe tijineel qojchalik pan ju'jun chi ab'ixb'al. Nqayew taq rib'iral aweh wili, ru'um noq re' wili taqe k'ahchi' ruk'ularik pan qayuq'ul hoj aj Poqomchi'. Eh nqayew wo' taq kiib' ixib' q'orik aweh reh chi chakowej taq ak'ux reh chi maakana' taq atijinik, re' ta naq aha' wilik i tijinik k'ahchi' rub'an chi ruwach, aha' wilik i k'axkilal k'ahchi' ruk'ularik ruuk' i rukih kaqnahis, ma' ne ta ruch'ot rooq aha' wilik i tijinik k'ahchi' kooj taq awuuk' chi aju'junaal. Pan ruq'ijil ayu'il tinamit chi rujunsuut wach ak'al, nqayew wo' rub'iral reh rupuhkjiik eh ruye'ariik rub'iral i qaq'orb'al Poqomchi'. Nqakoj rehtaal i ch'ihch' wili. Re' wili k'ahchi' ruq'eb'em wach i qaq'orb'al, ru'um noq re' hoj wi nqaaj qataq'aab' jeno'q b'iral, chi jariik nqa'n pan kaxlan q'orik nqataq'aa', eh ajwaal naq wach re' hoj ne nqayeew rub'iral i qaq'orb'al ruuk' rutz'ihb'jiik. Qeht'aliim noq chi ruuk' i re' ntihk'ik chaloq i rujohsjiik wach i qaq'orb'al Poqomchi'. Ajwaal wach chi ne nqakoj eh ne nqayeew ruwii' i qaq'orb'al was taq nuchaaq', reh chi je' re' ma' q'ehb'eel eh ma' sahcheel ta wach i kina'ojb'al taqe kahnoq i qamaam qati't. Wi la' re' hoj ma' xqak'uhtaaj chik i ruq'orariik oon rutz'ihb'jiik i qaq'orb'al pan qapaat kuuk' taq i ha'lak'un re' k'ahchi' kik'ihiik, awach chik taqe nekiq'orik pan qaq'orb'al? Je' aj re' was taq nuchaaq', qakoj taq pan qakapeb'aal chi re' qaq'orb'al xtil wilik ruwii' eh wilik ruloq'il. Pan qawii' hoj aj Mayab', re' taqe chikopak wilik kiwii' eh wilik kiwa'riik. Ru'um aj re' qak'ax taqe. Ruq'ijil ayu'il tinamit chi rujunsuut wach ak'al. Día Internacional de los Pueblos Indígenas. Jenaj b'iral ruyeew i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil.